Angut una inuusuttoq Siumut sinnerlugu Folketingimut juunip 18-ianni qinigassanngorteqataavoq. Qineqqusaarutigaalu Siumut nutaaq. Aleqa Hammondilu pillugu oqallinneq qatsulluinnarpaa. Pissutigalugu Siumutoqqat soorlu assersuutigalugu uani eqqartorneqaqisoq una sapaatip akunnera Aleqa, kisimi soorlu allaanngilaq Folketingimi qineqqusaartoq. Qanorooq isiginnaarluarisi. Sanaartornermut aningaasat kaaviiaartitakkat appariaateqarsimasut 2013-imi suliffeqarfinni naatsorsuutit takutippaat. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaatai naapertorlugit 2013-imi sanaartornermut aningaasat kaaviiaartitat 2012-imut sanilliullugit 426 million koruuninik appariarsimapput. Tassa 18 procent tikillugit nunatsinni kaaviiaartitat ikilisimapput. Nunatsinni sanaartornikinnerulersimanera suliffeqarfeeqqanut suliassaaleqilersimasunut aamma sunniuteqarpoq. Sanasoq arlalinnik sulisoqartarsimagaluartoq ikilisaasariaqalersimasorlu naapipparput. Ilungersuasoqarpoq. Ataataama naammassisimaarnartigisumik inisseqqavugut aamma isertitsiniarneq aamma firmamut ataataama ilungersunartigivoq. Ole Møller, Sanasoq Møllerimik piginnittuuvoq, sanaartugassaqannginneralu pissutaalluni suliassarpassuaqanngilaq. Ikilisaasariaqarsimavunga assersuullugu siorna juullip tungaanut qulaaluanik sulisoqarpunga. Ukioq manna januaariminngaanniit ikiliartuaaratta massakkut pingasuinnanngornikuuvugut. Ole namminersortutut 2008-mi aallartippoq. Ukiunilu kingullerni suliassat ikiliartuinnavissimapput. Aallartinninngaanniit ukiut pingasut oqarutta utimut ajunngipajaarsinnarluni kisianni kingullertigut annikilliartorusaarusaaginnarput suliassat. Nunatsinni sanaartornerup ukiuni kingullerni unikaallassimanerata kingunissai sulisitsisunit. Så det er dramatisk. Tassa GE-mit ernumanartinneqarput. Starter med konkurser og lukninger i byggeriet. Suliffeqarfiit akiliisinnaajunnaartarput. Sanaartornerillu unitsinneqartarlutik. Malitsigisaanillu suliffiit ilinniarfissallu ikinnerulissapput. Tamannalu naggataani ajorluinnartumik kinguneqarsinnaavoq. Tassami sanaartornissamut iluarsartuusseqqinnissamullu aningaasaateqarfik sanaartornissamut aningaasassaqareeraluarpoq. Sanaartornermut aningaasaliissutaasartut allanut suliassanut atorneqartarmata pilersaarusiorluarnerit pisariaqarsorineqarput. Det er en meget kritisk situation for det grønlandske byggeri, og det håber vi Kalaallit Nunaanni sanaartornikkut isornarluinnarpoq. Tamanna neriuppunga politikerit paasissagaat. Takanna suliaqarfitta eqqaani. Sanaartornermimi pingaarnersiuinissaq allaqqunneqarsinnaasorineqanngilaq. Suliakkiisarnerup tunngatillugu nunaqavissut salliuttartuugaluarunikkit taava suliffissaaleqineq soraarsitsiortitsineq maannaannaq ilorraap tungaanut aallarsinnaavoq taannartaa. Nunatsinni sanaartornermi kaaviiaartitat appariaateqarnerat politikerit qisuariarfigaat iliuuseqartoqartariaqarpormi. Uagut politikerit aningaasanut inatsimmi akuersisussat. Ilorraap tungaanut alloriartoqarnissaa politikerinit pisariaqarsorineqarpoq. Aningaasanut inatsimmi akuerineqartut suliassat aallartinngitsoortarnerat taanna ukiuni kingullerni amerlasuunut takornartaanngilaq aammalu politikkikkut akueruminaatsorujussuuvoq uagut isitsinninngaanniit Siumumi. Illuatungiliuttullu siammasinnerusumik aaqqiisoqartariaqarsoraat. Siunnersuutigaarput sanaartornermut siammasissumik isumaqatigiissusiortoqassasoq ukiut arlallit ingerlaneranni sumi qaqugukkullu qanorlu akilerlugit sanaartortoqassanersut isumaqatigiissutigalugu ukiumiit ukiumut kipiluttunanngitsumik taassuma ingerlanerunissaa eqqarsaatigalugu. Suliffeqarfiilli aamma suleqatigiinnerusinnaasorineqarput. Altså, en af de ting, som jeg i hvert fald gerne vil opfordre Kalaallit suliffeqarfiutaat ataatsimoorussillutik suliassanut annernut akissamik isumaqatigiissuteqartarsinnaanerat kaammattuutigerusuppara. Sanaartugassaaleqineq suliffissaaleqinermik kinguneqartartoq pilersaarusiornikkut pinngitsoortinneqarsinnaasoq illuatungiliuttut isumaqarput. Taamaalilluta aamma suliffissat ukiunik arlalinnik qulakkeerinnereerluta pilersitsisinnaassaagut, taannalu neriuppugut partiit allat peqataaffigiumassagaat. Suliffissaqartitsinissarlu aamma partiit allat qulakkeerumavaat. Illuatungaanut nalunnginnatsigu aamma suliffissaaleqineq annertusoq. Taamaammat eqaattumik suleriaatsimi nutaamik nassaartoqarnissaa ujartortariaqartoq isumaqarpunga. Sanaartornermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen pulaartoriniaraluaratsigu oqaaseqarsinnaanngikkallarnerarpoq. Indiami maannakkorpiaq ukiuni qulikkaani aatsaat taamak assuarnartigisumik nerisassat pillugit pisoqarpoq. Schweizit nerisassiorfiutaat angisooq Nestlé Maggi nudeliliatik pisiniarfinniit piiarpaat aqerlunik annertuallaamik akoqarsinnaanera paasineqarmat. Illoqarfiit pingaarnersaanni New Delhimi nudelit mamarineqarluartut ulluni 15-iugallartuni pisortanit tunineqaqqusaajunnaarallarput. Tuniniaaqqusaajunnaaraluartulli Nestlémiit mamarineqarluartut nudelit tuniniarneqartut ernumanartoqanngitsut oqaatigineqarpoq. I said, product quality and safety for Nestlé is paramount. It's the first priority. Pitsaassuseq isumannaassuserlu Nestlép pingaartitaani salliuvoq, Maggi nudelit tuniniaqqissinnaalernissaat tuaviornerpaamik sulissutigaarput. FC Barcelonap arsaattartui Tysklandimi illoqarfiit pingaarnersaannut Berlinimut tikittut uani takuneqarsinnaapput. Maani aqagu Italiameersut Juventus unammillugit Champions Leaguemi ajugaaniutivissapput. Illoqarfillu tamakkerlugu arsaattoqarnissaanut piareersarput Olympisk Stadionimi arsaatissammata. Aammattaaq Cafu Brasiliamut siulersortiusimasoq UEFA-mi ullumi peqataavoq. Pisarnerlu malillugu illoqarfimmut katersuuffiusumut arsaattarfik nutaaq tunissutigineqarpoq. Taavalu politikkimut. Aleqa Hammondip Folketingimut qineqqusaarnera pillugu Siumup siulittaasua sivisuumik oqaaseqanngereerluni ippassaq ualigaa oqaaseqarpoq. Aleqa Hammond pineqaatissinneqarsimanngimmat qineqqusaarsinnaanera Kim Kielsenip KNR-imut ippassaq oqaatigaa. Siumup siulersuisuunera sisamanngormat ataatsimiipput Aleqa Hammondilu qinigassanngortittutut suaarutigineqarluni. Allanilli aamma qinigassanngortittoqarmat Kim Kielsenip naqissuserpaa. Qinersisartut periarfissaqarput aamma Siumup iluani nammineq allamik taaserusukkunik taasisinnaassallutik. Ulloq taanna juunip 18-ianni nammineq aalajangerumaarpaat. Uagut sassartitagut sisamaapput. Siumup Folketingimut qinigassanngortitaasa tallimaasa ilagaat una angut Erik Jensen ulluni kingullerni Aleqa Hammondip qineqqusaarniarnera oqallisaaqisoq qimallugu Siumup nutaap pilersinneqarnissaa sulissutigerusuppaa. Qineqqusaarneq aallartilaaginnartoq Aleqa Hammondip oqallisaanera Siumoqataaniit naammagilerneqarpoq. Pissutigalugu Siumutoqqat soorlu assersuutigalugu uani eqqartorneqaqisoq una sapaatip akunnera Aleqa kisimi soorlu allaanngilaq Folketingimi qineqqusaartoq. Aleqa Hammondimmi qineqqusaaqataanissaa ataqqivaa. Uanga aalajangissanngilara sassassanersoq sassassannginnersorluunniit ataqqivara aalajangersimanerat taannalu aallaavigalugu ingerlaqqinnissara, qineqqusaarnissara aalajangersimavara. Siumulli nutaap pilersinneqarnissaa pissanganarpoq. Erik Jensenip piffissanngorsoraa. Ukiut kingulleq qinersinitsigut Kim Kielsen siuttorissallutigu qinersisartut tamanna amerlanerussuteqartut aalajangigaravaa. Taanna uanga tapersersorpara ataqqillugulu. Qineqqusaarnermili inuttaarsiuinnginnissaq pingaarsorineqarpoq. Inuiaqatigiit kalaallit suliniutigerusutaat assigiinngitsorpassuit soqutiginarnerit inuttaarsiuinerunngitsut taakkua saqqummiukkusunneruakka, sulissutigerusunnerullugillu, nukikkalu tassunga atorusunneruakka. Ingerlaqqittoqartariaqalersorlu Erik Jensen isumaqarpoq. Oqallorissuseq nukittuujussuseq kisiat aallaaviginagu ingerlaqqittariaqarpugut, taannalu uanga tunuliaqutigalugu ingerlariaqqinnissaq inuiaqatigiinnut qineqqusaarutigissavara. Politikkeriussagaanni unneqqarissuseq, maligassiuisinnaassuseq, taanna aamma pingaartitariaqarpoq, taanna sulissutigissavara. Siumut sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortinniartut ilaqqikkamik tallimanngorput. Naalakkersuisuusimasoq Jens Erik Kirkegaard nalunaarpoq qinigassanngortinniarluni. Ullumilu Partii Naleqqamiit qinigassanngortinniartut aamma marluk avammut nalunaarutigineqarput. Folketingimut Partii Naleraq tunuliaqutaralugu sassarniarpunga. Qinigassanngortinniartunik aatsaat sassartoq Dan Rasmussen 40-nik ukiulik Royal Arctic Logisticimi maanna atorfeqartoq taama aallartippoq. Aappaattut sassartinniarneqartoq ilisimaneqareersoq Inatsisartuni ilaasortaavoq tassaalluni Pia Rosing Petersen. Naleqqamiillu qinigassanngortinniartut nunanut allanut politikkip tuaviortumik akisussaaffigilernissaanut sulissutiginnikkusupput. Nunanut allanut politikki taava nunanut allanut niuerneq imminut attuumasupilorujorujussuugamik. Uani arlaleriat takoreerparput aatsitassarsiornermut atatillugu qanoq akisussaaffiit tigunikuugaluarlugit aporfissat assigiinngitsut saqqummeqattaartut taanna pinaveersaartariaqarparput, pingaaruteqartorujorujussuuvoq nunarsuarmioqatigiinnitsinni, Kalaallit Nunaata inissisimaneraat takutereeramiuk qanoq pingaaruteqarluinnaqqinnaartigisoq taamaattumik tuaviornerpaamik taanna tiguneqartariaqarpoq. Pisortat suliassaqarfiutaasa ineriartortinneqarnerat pillugu Nuummi ataatsimeersuarnermi kommunit kattunnerisa qiteqqunnerani naliliineq saqqummiunneqarpoq. Iluaqutaasussatullu siunniussat arlaqartut iluatsissimanngitsut sulissutigineqartariaqartullu oqariartuutigineqarpoq. Aamma KANUKOKA iluatsinngitsuugaqarsimasoq kattuffiup siulittaasuata Palle Jeremiassenip oqaatigaa. Iluatsittoqarpoq aamma taakkua suliarissallugit pilerinarput. Aammali iluatsinngittoqarpoq taannalu nassuerutigisagaqarparput. Arlaannik kukkusugut innuttaasut oqariartorput, aqqutissanik nutaanik tikkuussisoqartariaqassaaq, KANUKOKA-mi siulittaasoq Palle Jeremiassen oqarpoq. Visit Greenlandimi ileqquusumik ataatsimeersuartoqaqqammerpoq. Ingerlatseqatigiiffiup ukiumoortumik nalunaarusiaa 2014-imoortoq naapertorlugu 104.143 koruuninik amigartooruteqarfiuvoq. Kenneth Høegh siulersuisunut siulittaasunngoqqippoq. Siulersuisunullu ilaasortat Johanne Bech, Paul Salik, Jonas Hart aamma Sakiko Taurana ingerlaqqittut Karen Sinclair ilaasortaajunnaarpoq. Tamatuma saniatigut siulersuisut takornariartitsinikkut misilittagartuunik marlunnik nukittorsarneqarput. Tassalu Annette Lings Hotel Sisimiuni pisortaq aamma Erik Bjerregaard Ilulissani Hotel Arcticimi pisortaq ilanngummata. Nunatta danskit naalakkersuisuiniit sullinneqarnera naammaginanngitsutut Inuit Ataqatigiinniit nalilerneqarpoq. Taamaammallu Issittumut naalagaaffeqatigiinnermullu ministereqartariaqalertoq Folketingimut qinigassanngortitaasa sulissutiginialerpaat, siunnersuullu ilalerneqarpoq. Danskit naalakkersuisuisa nunatsinnut sullissinerat naammaginngilaat. Suliassat taakkua naammaginanngilluinnartumik kivittarpaat. Pitsaanerujussuarmik suliassaapput. Danskit ministeriunerat Helle Thorning-Schmidt naalagaaffeqatigiinnermut ministeriuvoq. Danskillu nunanut allanut ministeriat Martin Lidegaard Issittumut ministeriulluni. Statsministeriup suliarpassuarmik saniatigut una suliassaqarfik pigivaa. Tassanilu tamatigoqqinnaaq soqutigisavut aallaavigalugit sulisoqarneq ajortoq isumaqarpugut. Ataqatigiissaarneqarneq ajorput suliassat, taannaana pisariaqavissortoq, taamaattumik tassa siunnersuuteqarpugut Issittoq pillugu ministereqartariaqartugut aamma naalagaaffeqatigiit pillugit ministereqartariaqarput, taakku ataatsimoortariaqarput. Nunatsinni suliassaqarfiit 32 suli danskit naalagaaffiannit akisussaaffigineqarput. Soorlu eqqartuussiveqarneq, politeeqarneq, inuussutissanik avammut niuernermut nakkutilliisoqarneq, taavalu assigiinngitsorpassuit aamma. Taakkuupput illersortuagassat, aamma pitsanngorsartuagassat. Taamaammallu Folketingimut isertitaqassagunik immikkut Issittumut naalagaaffeqatigiinnermullu ministereqalernissaa danskit naalakkersuisuutilissaannut isumaqatiginninniarnermi piumasariniarpaat. Siunnersuullu Siumut sinnerlugu qinigassanngortittumit aamma taperserneqarpoq. Tapersersornarsinnaavoq ilaana. Aamma tulluusimaarnassagaluaqaaq kalaallit uagut namminneq ministereqarfeqartuugut taamatut Issittumit naalagaaffeqatigiinnermut ministeriusumut taallugu. Issittumut naalagaaffeqatigiinnermullu ministerip Pituffik pillugu suliassaqarfiit suliassaqarfigisinnaagai nalilerneqarpoq. Uku apeqqutit maannakkorpiaq kissassimaarfiginerpaanikuupput Thulemut tunngasut. Tamakku ministereqarfiup taassuma ministerillu suliassaasa annerpaartaani ilagissagaluarpaat Thule qanoruna aterippput. Siunissami qanoruna atorusukkipput. Kalaallit Folketingimut ilaasortaatitaat Danmarkimi naalakkersuisunngortitsinissamut aalajangiisuussanngoriasaassappata Issittumut naalagaaffeqatigiinnermullu ministereqalernissap kisimi aalajangiisuussanngitsoq IA-mit oqaatigineqarpoq. Taava una apeqqut aamma isumaqatiginninniutigissallugu aamma piukkunnarluinnarpoq allarpassuit aamma isumaqatiginninniutigisassanut ilaaginnarluni. Tamatumunngalu Pitsihu suleqataarusuppoq. Ilaana suleqatigiiffigisinnaaqaarput, uanga soqutigisarivara nunatsinninngaanniit aallartitatta partiit akimorlugit soqutigisaqaqatigiiffinni suleqatigisassat. Soorunami taava isumaqatiginninniarnikkut isumaqatigiittarpugut suut anngutissanerlugit. Tassalu Qanorooq sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.